Kitabu cha Hagai, muryango ni wa kwandza. Bwana analagiza Israeli marijenge lusha hekalure. Kahi za mwaka wa hiri wa uthawali wa muthawali Dario, tarehe 1 mwezi wa handahu, Bwana wanena na Zerubabeli mwana wa Shealitieli, luwali wa Juda, na Joshua mwana wa Jehozadaki, mulombi mubomu, kukirira kwa nabii Hagai akiamba, Bwana wa majeshi anaamba, at'u aa manaamba kukala wakathi wa kurijenga lusha hekalu ra Bwana k'audzafika. Bai Bwana akinena kukirira kwa nabii Hagai akiamba, Vidzo uno ni wakathi wa ninwi kukala kahi za nyumba zenye mapaa madzo ga mbao, kuno nyumba yangu yo ii vizho irizhonongwa-nongwa? H'aya vivi, be Bwana wa majeshi anaamba, azani t'ot'ot'o zho muishizho. Mudzakala mukilaya kwa unji, ela munavuna vichache. Kurya munarya, ela k'amwakuha, kunwa munanwa, ela k'amuvaa. Nguwo munavala, ela p'eho munayo. Mishahara munahokera, ela mifuko yenu ina tundu. Bwana wa majeshi anaamba, azani t'ot'ot'o zho muishizho. Bwana anaamba, Pandani dzulu mirimani, mukatheme mihi mudze muijenge yo nyumba, nami nindafahirwa na kugerwa nguma. Mwakulira kupata mavuno manji, ela mukipata vichache. Na hatha vizho nazho, murihovireha nyumbani, nikivibusa vichenda. Bwana wa majeshi anaamba, Vidze zhakala zho kwanoni? Kwa kukala nyumba yangu mudzairicha gandzo, ela kila mumwenga wenu a malo kudzijengera nyumba. Bai kwa ut'u wenu ninwi, manena gapothokago kula mulunguni gagwirwa gasipothoke kaheri, na ts'i nayo ikizuliwa, isizhale kit'u. Nareha ukame dzulu za ts'i na mirima, na dzulu za mutsere, na dzulu za divai mbisha, na dzulu za mafuha, na dzulu za kila kit'u kimbolacho ts'i, na at'u na mifugo, na kazi za mikono yenu. Kwa Zerubabeli, mwana wa Shealitieli, na mulombi mubomu Joshua wa Jehozadaki, hamwenga na at'u osi mariokala masala, makisikira sauthi ya Bwana Mulungu wao kukirira na maneno ga nabii Hagai, here Bwana Mulungu wao arizhokala adzamulagiza. Na at'u makimwogoha Bwana. Bai Hagai muhumwa wa Bwana akiambira at'u wo uv̱oro uriokala udzaambirwa ni Bwana, akiamba, Bwana anaamba, ni hamwenga nanwi. Bwana wamuguta moyo Zerubabeli wa Shealitieli, luwali wa Juda, na mulombi mubomu Joshua wa Jehozadaki, na at'u osi mariosala, machenda na machendaandza kuihendera kazi nyumba ya Bwana wa majeshi, Mulungu wao. Vivi zhakala mwaka wa hiri wa kuthawala Dario, tarehe 24 mwezi wa handahu.